Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de. Da·alni tarik de 21, 4 months, 2025. De, da·ode Sonibarni result de na·simangna 72 kal·amo. Second-o de 67 kal·a. Ian na·simangna first, second-o namen success ong·taijok. First-o de na·simangna anga house-ko de 2 on·a, 3 on·amo. 2 ming 3 on·a. Ending de, ending de na·simangna ian 8-ko on·a, 7-ko on·amo. Da·ode na·simangna iakon namen 72, 27 kal·aha. Ian namen na·simangna success ong·amo. 100% success ong·a. House aro ending-oniko tarie kal·gipana de na·simangna namen success ong·jok. Da·ode ian second-oba na·simangna anga house-ko 7 ming 6-ko on·a. Ikon na·simangna ulta girke kal·aha. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, da·alba kal·e nina gita man·agenmo. Da·alde na·simangna Easter Monday cha·giparangde bang·batan Easter Monday cha·engen. Chingade cha·jamo. Chingade Easter Monday-ba cha·rongja. Jibongbo maina bi·sarangan skul dongaiani gimin bi·sarangko skul dilangna nangaiamo. Jibongbo da·alni Da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Na·simang ra·na kusi ong·ode, ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, da·alni house de, da·alni house de ian na·simangna 9, 9-ni value-ara 4. 4. Ending de na·simangna ian 7-ko man·a, 2-ko man·amo. De, na·simang uniko house aro ending-oniko tarie kal·na gita de anga na·simangna mesokatagen. Deba je mandean da·alo house ra·na sikenga, na·simang house-ko de 9 ming 4-ko ra·na gita man·gen. Je mandean ending ra·na sikenga, 7 ming 2-ko ra·na gita man·agenmo. De, da·ode anga na·simangna uniko kal·china gita mesokatgen, skanggipa na·simang 94, 49 dake kal·bo. 72, 27, 47, 74, 92, 29, 97, 79, 42, 24 indake kal·na gita man·gen. Na·simangna iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang tarie kal·na gita man·agenmo. De, bang·batan na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na changjachim, anga na·simangna mesokatenga, ian tarie kal·na gita man·agenmo. De, da·ode na·simang gitalgipa mande angni video-ko nigenchim ong·ode, namnikpaode angni video-ko na·simang subscribe ka·na gita gualpanabemo. De, da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Kal·e nina skode kal·na gita man·agenmo. Skanggipa da·alni pair number-de ian na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Anga all pair ra·na nanggija gita mingbonga na·simangna select ka·e ra·bengamo. Da·alni pair number-de ian mingbonga. Mingbongako anga select ka·e ra·bajok. Ian 44, 77, aro 66, 88, 99. 99. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna pair number-onikode angni isapni gita ia 99 ming ia 66-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·agen. De, da·ode na·simangna anga pair number-kode dingtangmancha an·tangni isapko all pair ra·na nanggija gita na·simangna on·ataha. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Anga ian 99 ming 66-kode na·simangna an·tangni target gita on·atengamo. De, dal·de je mandean na·simang pair number, all pair ra·rongengachim, all pair ra·na nangjawa, iako ra·na gita man·agenmo. Daode, na·simangna anga direct number-ko niangskanamo. Dal·ni direct number-ode anga na·simangna 3 house-oniko mingbonga select ka·ba. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·agen. Na·simangni hisapba target jumang meligenchim ong·ode, na·simang kal·na gita man·agenmo. Ian 3 house-oniko ra·benga. 34, 37, 36, 38, 39. Ia mingbongako na·simang kal·e nina sikode man·agen. Ripengrang unikode anga na·simangna ia 34-ko on·atenga aro ia 38-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·agen. De, daode na·simangna anga hit number-ko bon·kame on·atenga. Dal·ni hit number-de ian mingsa house-onimo. 8 house-oniko anga select ka·ba. 83. 83, 84, 87, 87, 86, 89. Iako ra·e nibomo. Ripengrang unikode anga na·simangna ia 89-ko on·atenga, ia 83-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agen. De, daode na·simangna anga mijatamni jumangko sualataigen. Na·simang pi·e ra·e nina sikode man·agenmo. De, daode saksa mandeara nokara dake rikamchi rikanamo, rikamchi rikoara daode ia nokkora an·chingni dal·gipani baganamo mongma re·baiming bisongni nokkora kal·akangjokmo, nokkora kal·akangjok. Daode bisongara kal·akani gimin nokap gipinko jitnaniming a·arangko de·namengachim. Daode saksa mande me·chikmao sing·oara, na·a chingna nok biap on·pagenmanora, on·jengamo. Ia me·asa mikkang grike me·chikmao sing·engachim. Daode na·simang iakon pi·e ra·e nina gita man·genmo. Mongmade na·simangna 9 re·a. 9 house, 9 ending ong·naba donga. Na·simang kal·e nina gita man·agenmo. Dakemang ian mandede na·simangna mande me·asa ong·ani gimin aro ia me·chikma saksao agangrikani gimin 65, 56 ong·naba donga. Ia sorok samde, sorokde 7 ong·aigen, na·simang 7 house-kon kal·pilgenma, angni jumang nikani gitademo. Haida re·bagenma, re·bajawa iakode aganade man·ja, indiba angni jumang nikako na·simangna pangnan sualrongamo. Daode kal·e nina kusi ong·ode na·simang kal·e nina gita man·gen. Mongmade 9 ong·gen. Mongmaba baditamang iakode u·ibajajok. Mongmade mangsasan gita ning·amo. Haida mangsasan gita ning·a. Indiba 9 house, 9 ending na·simang kal·e nibomo. Daode ia mongmara namgijagipa ong·anamo, manderangko kal·akjolaigipa aro nokrangko kal·akjolaigipa ong·anamo. Kattamani jana manderangni nokrangko aro manderangko kal·akronggipa ong·anamo. Daode uni gimin ia noksan rogipa mandede kenni minga biade kateming nok dingtang ronaniming am·engachim, indiba nok dingtang rona gita bina biapko on·jengamo. Je ong·bo na·simang iakon pi·rae nina gita man·gen. Haida 7 house, 79, 97-rangan kal·genma, na·simang dake kal·e nina gita man·agen. Kusi ong·ode na·simang jumangkoba pi·rae nina gita man·gen, aro hisapkoba kal·na gita man·agenmo. De, dal·ni video-de rangsan isupa sakantikon mitela.